Kha sia. Tuni na kipak ua, tuni na kipak ua, tuni na kipak ua. Jiribam a mou khang na ba takin, kan pia te, kan ne kuang te kan, na hong pai ua. Tuna zan, a zin, i munte, pa ding, i munte tungte, na tam takin na pi tung na ma. Tuni na, lamdang tak man, huai pi rong, tu khat lou chia, ka na mai tung, lou lai na. Tuveng tak mai kha, nuam mahmah khat zang thei na, nuam mahmah, te tengteng Pathian hon pi na lam pi makai na chi kho pe ma. Amah thupina pi masa ai. Hiai innsung kha, pansan chi hon chi lai hon kha, ka na aw pa ka, ka thil hi ngot lam tak khan na hi a. Lam, pa tin kha. Lem lou na tu bang bang tu te. Ka mai dam na le ka chia. Ka chia ka kilem ni mai ya. Pansan ka wa. Pansan ki dia ka um na ko le. In te lam ka kipahna lam dan ta ko ya ni pansan te ka um tu bang. Ti ka, ka kipahna. Ti ni zang ko na. Tuni na. Ban yang na bang. Kinei khin na hi uh chih leh thei a, zou khin nei man na kipak ua, sawnsawm na, bang na, gen na, thu lou, thu lou leh bang hiam khat leh an tuan lou a. Sia na kisun lou lou leh te te sel sawm lou na bang, a kuan lak te lak bang a leh. Mahmah leh chun lou thei a. Pau kher sak kher bang hiam mai thei a. Tuate bang hon ta leh program bei sok te na. Ngai tan tua sia leh an chi ka. Kuan leh te. Ka ma kon na hiam. I zak zak sa, pastor te lou paten, ai te lou, pasal nei ma khong a i zak zak sa, mite ngai ho chiang. Tu la hoi tampi, mite pasal kha, tampi la ki ta. I kinei ni ma mai le, ama ma mai le, seminar kha, hon tak pastor te lou te. Tu zan in leh zan in lou tu ko te leh lai zan tu kan a tau tu. Anania leh Sapphira tu pa na kan lou ka. Bang a khat lai leh subject khat la zual leh ko na ti dan khat. Ko na tu. Bang a tang ching mun a kipan sia tu a. Ka ba hoa, ka lou ni ka na hoa masa man. Ama pi ti dan ko min ka kuan a. Ka pai, sialbu na sia ka pai uleh, pai ngei leh nuam ahi a. Lam ka hai mai zek nuam. Ue dia khai te kho ga la, tui bai te hoi am kha. Hoi kho khang. Tui bai pa mun ka chong khua khang mun ka, lam na ka ki om. Mangbang simta. Numeite bang pau nuam lou het lou, dai dide kidi simsim uh. E ban ki pa sa takin ka zin a sanggam ni ka kusuk ka hi a. Oi kha, e ban ki pa sim ta sim bul to na, ding to lou tu kha ta. Ka ki ko mo le, a ka tu ka le lama kha, ya kha te lou ya, na mo hi ya. Na mo sim. Kuate neu ya ya, lou ya te lou a. Aihleh hoih mahmah lam, lam ban sam ka hi uh, ai keh lam hai ka hi uh, bangchi pai leh huai lam tung thei di ka chi leh. Huai tua nom lou kipan ke hon tak lam pang a, ke su ke nu se lui pang ngai lou chin huai mun a tu pal thei lai ya chi ua. Huai a si dan in ka pai ua, lam in tu lou ya te lou ka te ngai lou a, huai tu ka pai uleh. Zan, zan, ya kua ve leh, zan sawm ve leh, ka tu na ya ka ya, te ya, tu pa wa ya ma. Si ka ka tu ka sa ya. Tua bang deuh na, nupa ka he. Na tu kina, nu bang leh. Ka ya nu hai ke leh, na nu bang leh. Na to ni nai lou, a thei na thei chok, ka ka lou, la pi thak. Na thei ngei leh kha zu ni ngai mai a. Na ton ngei leh chi zo ni. A thei, a thei tho. Kelen zin ni ngai lou, ngai na, lamhai kha baihlam mahmah, innkuan khosakna leh nupa kal ah hi. Kidot tam. I pasalte hiam, nu leh pate hiam, a vaisai deuh innkuan a. Kidot te chiang a. Kidot tam. Thak luatna in kha innkuan a susia. Tua ziakin bangchi di ka hi, chi di, leh hoih diam, chia kha, kidot dialdialna, i pasalte hiam, nu leh pate hiam, kizekte hiam lak ah. Tua bang dotna tam leh kha, innkuan kithei lou hiam, chih kha ka muhdan ahi a. Tua ziakin pai ngeilouhna pai dial kha tung lah dek te lamhai ki hi maimai, mai na. Honpitute lam ki honpitu, honpitu, honpitu dan makaitu kha, dot dau a kia. Tua mah bangin nupa kal hinkhua leh hinkhua hi mi mah honpitu taktak, muh theih a mi ngai a, muh theih lou Pathian ahi a. Tua ziak mah bang nu mah, koi a leh kua lak a. Hinkhua pa theih tu dia muh theih lou. I lung ham mah bang ngai. Honpitu pa muh theih lou Pathian. I bel dok tou leh sa lam bang ngai lou ngai. Kua bang ngai lou ngai chi kha. A gen mah mual ka sa. Anania, Sapphira. Ka zuak thu a, a lei, gam man uh a nih pau a, Pathian lak a thilpiakna uh a, diklou pia pia ka leh kha, i kuam a suak, si kha tam sa kilou hiam maw. A hoih mahmah i gen lai na, a hoih lou mahmah. Lai lai na, kituak luat bang leh. Nupa kinak tuak luat zen bang kha, hoih vek lou ahi, chi khai leh bang sim na. Kei leh kei kisel bang kha kan ding na. Kituak a hoih om tham ding a, kituahna hoih lou kha. Man na tuai, zong bua lou ai. Khopa, kituak luat bang na hoih lou ai, chih kha, pilvanna ding kha, gen nuam ding kha, chih ka deih a. Ka lam kha ngai lou lam, lam thak ko ngai man na. Kipalpuna om thei, huaihuai na om thei. Pilvan a ngai a, huai honpitu muh theih, honpitu tu, ding a insung mite, a nu leh pa, a naute ahi ua, huai a kidot tam, hoih mahmah ding in. Nang bang dia sam lua, nang sik dia sam lua. Tut tut lou ching ta, tang tung ta, chi ta, nang mun veng veng maw leh chu, nuam pha lou ta, ko la kan hu, ngai ngai di chi ta na. Chi leh chi. Kipahhuai a. Mou pa leh a pianpih a, mou nu leh a pianpih a. Ka nau nu leh, mou nu ai ka sa a, sa lam kha lam a leh, bit leh lam a, hoih tak a sak tou kha, i te sa kin kha, amau te tungah kipahthu. Nge nge la. Kei teng khong kon nge nge na, mou nu nu na, bang hiam khat. Ni zet ni na hia? Hui lam le. Hoi ze di tua zang tua lu mo. A hia toi di te mo. Ban leu pa. Ya ko ma hia te. Toh, hiai, toh silen, toh silen leh bed sheet chihte khong. Te tua zat tu ahi diam maw. Hiaite leh amah van a, a sin lai chihte khong. Hiaite i puak phei tu ahi di. Kou dan lai lam a chu thum na kon ni leh, kou lel mahmah leh, buai buai leh, chiang a, i kal chu ve bang e tua. Kipahthu genna kon leh, kou tua chu chiang e lou hi di aw. Pi na leh, pi na, kon ke mo an pi ka Pathian, no pang kon Pathian. Nei na te sa ka buai, so na kan ke ka mo. Tutung a mou neihna, mou khakna, bangkim te ka program te, huaihuaina, gensiatna te, a mel ke ba sa thei tampi om te laka kan ni dam a lam lam tak kan pia, tuni chiang chiang a, Zote gamtang nangmah pi ngai si thei, na kin kipahthu na kiang a kon tut ahi. Hong dek zual na ua, hong pansan zual na, tungtang ua, hi khe bo khe, gen khe om ta leh. Koi lam, koi lam te hi leng leh. Ngaidam na bawh a khe thei siam ding ma kha, koi lam nuam leh ka sa ua, ahih keh leh lam a nuam lou leh ka sa ua. Amah di kia ka ngaihtuah sawm a nuam ka sa ua. A nutsiat te a ding kha, nuam pha lou pi, khat ahihna, tua tungtang a leh, kou lam hi na mah lam hi leh. Theisiam chiat din, theisiamna pia din na kiang kong thum non ai. Tangtawn ahih keh leh hun. Hong bul ding dia leh, na pi na, kon na kai man, nang man hon pi a, hon pi ton tu tu hon. Na makaihna, de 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 na kon tu, ai. Tan tan di na sia ka hon pi ka sa ni. Tu nga tu pi na le pa ton na pi ai. Ka Hondampa Jesu Christ min in na kiang kon tut ahi. Amen. Pasal lima nai nu hon kholo. Palai hun na sang bang hon nu nuam in. Tun le zua le sian mang lung oin. Hon ni thum ta leu bang ki tun le. Mai nou nang toh tung sian mang ma ding in. Lau kha zan tam in kol sut khawm nuam in. Mai nou nang toh ma chiang suan khawm in. Ken na zo le kia bang zun khawm le nge. Mai aw nang le toh Jesu ka nunna a hong om chiang. Sapna bangmah hon om kei. Mai aw nang le kei le Jesu ma chiang suan khawm peuh le. Lungdei teng ni bang ching pa. Singgam bon toi sak mel a lom zong. Zol toi lian uh sak mel ma lom zo e. Sing toi lian uh tongdam a nem zong. Zol toi lian uh tongdam a nem zong lai. Sing toi tang pal ni bang a lum zong. Zol toi tang pal chi bang kong pel zo e. Sing toi tang pal pa bang a lum zong. Zol suan tang pal hai bang hong bang. Mai aw nang le toh Jesu ka nunna a hong om chiang. Sapna bangmah hon om kei. Mai aw nang le kei le Jesu ma chiang suan khawm peuh le. Lungdei teng ni bang ching pa. Mai aw nang le toh Jesu ka nunna a hong om chiang. Sapna bangmah hon om kei. Mai aw nang le kei le Jesu ma chiang suan khawm peuh le. Lungdei teng ni bang ching pa. Lungdei teng ni bang ching ta. Lungdei teng ni bang ching pa. Lungdei teng ni bang ching ta. Tunai chu Pathian in a, thumna mawl ka chinglou ching sak a, hun nanung penpen zang i hih tak ziakin Pathian kiang a kipahthu i gen a. Tua i kituahkhawmna pen program gelhsa om kei a, ileleng ken hun. Kon lam masa dia, den chiang kong gen nok le, tom lele gen dia. Bangteng le tuni na mawzuk a singpi dawn khawm nai ni deuh chi kawmkawm in i gen nopte gen dia. I bangteng gen mai na. Pathian na thumna om dia. Lei leh van leh sung om tengteng siamtu, ka biak uh, ka bel uh van Pathian, na hoihna, na chitnate tang dingin, kou lam a hoihna leh chitna ngiat hi lechin, tangpha ban zou lou dingte ka hih lai un, na hehpihna leh na zahngaihna lian tak, na itna, na dawngzawhnate ziakin, ka thumna mawl takte hon dawngin, hiai a ka pute insung a mou neih ding vai toh kisai hun masa kipan tuni hun tawp pen tanpha, khovel buaina leh haksatna chi tuamtuam hiai zahtak lai a Toupa hon tangtung. Hiai kitenna siangthou hi tangtun theih a om tak ziakin leh, tuni tak tu dakkal mahmah leh mou ka tanu uh hiai insung ngei a lak lut a om tak ziakin, na min phatin na kiang a kipahthu kon gen uhi. Bek kua hon buai bangmah omlou a, hoihtak a ka zoh theihna ding nang hon kituahpih lai in, chiang a khut a kikem sakin, ka Toupa Jesu Khrist minin na kiang a kong thum uhi. Inntek lamte kha kim deuh in na om sawm uh, lau kha lou na om uh leh na kisam khawm unla, den chia mounu theih ding a introduction bawl nuam hi chih kon gen pawl dia, singpi pen. Huchi kal a, Luanngaihpu Thawngkhanpa, hiai a tun leh kal sang toh in hon zui tou a, amah vaihawm siamna leh thusiamna in a man thu lai kon gen tou dian dian a, huai bangbang kipai ei, hichi ni hi di a chi a. May tarik 21 a kiteng ding, himahleh, kal khat phial, zinsuk zintouhna, kinawnna chihte hong bei ahihmanin, 17 in na hong nawn ding ua, huai nitak chiangin mou man genna i nei ding ua. A zing chiangin khakna ka hon bawl ding ua. Huai a zing nawn 19 in Lamka lam zong nawn ta ding. In a zing chia kiten pah chi hong lem lou ding. Pastor bang in leng rehearsal bang, counseling bang neihpih nuam ding. A khual kal a hong paite bang leh tawldam deuh ding. 20 ni huchia hun zang ding. 21 in kitenna hileh, a om chih leh, kituak takin ka hon pom thei ua. Amah kha a tu mel muh ka ngaklah hi a. Tua i mou tanu diang piak uh Luanngaih kha upa pen ahi a. A tu mel mu man lou a ka om khak di lau ka hi, ngaklah ka hi. Chihna kiphal mahmah, kihong mahmah a, man leh mual thu bang a leng man leh hon la lou di ka hi. A chih bangbang zui tou in a, thaman kia ka va pia ua, huai thaman leng sum tang a lui khe lou in a, amau lam dan a, a pa lutuamna tang ding puan khat, huai din a saipikhup a kizang a, huan a a nu laisit a chu taigakna i chi hiam a, huai dingin khamtang khat, huai tegel a kilui khia a, man bangmah la lou ding, deihsak taka, deihsakna toh ka hon piak toh ahi a, a chi a. Huan a a se lam i tung di chih thu hilou in, a se lam bang leh hichi dan, kikhenna khat bang khat om mawk a, non paisak ua, a tungtang genna di bang om zenzen leh tu ka dan ua. Kou inn kong a, kel kong a na pang ding, lawipi khat non kaihlut phot kei uleh kihona om thei lou dia hi. Chih khong bang leh hon hilh, hon gen uhi. Hileleng huai khongte chu thil om thei chih thu ahi a, om ding leh ngaihtuah kei a. Kipahhuai sa mahmah. Pu Kham koi a om a leh, kon Tuanzakham ei a, Tuanzakham Guite, government teacher a ana sem a, 2017 a pension ta ahi. Huan a zi Chingkho Chin ahi a, a dum ta hi maw. I muhsa leh hi tante, tu sun in leng hong tu khawm ni lou a, amah leh sun chiang a kipho khe zelin, huai chia a ki ama na om zelin chia. Hi mai, hiai sem ding, hiai bawl ding chihte a taksa leh damtheihna in leh zil lou. Huan a, a pate uh na gen dia. En leu chen huai a nawl nung a puan ngau sir tua introduction i bawl a pa hi a. Huai ban a pen pasal a nihna hi a, amah a om nawn kei a. Huai ban a puanna gial sir kha tua hi a. Pu Pau khat, Pau a pa neu ahi a. Huai a lampang a numei a nawl nung pen a ni, upa pen Chingkhozam ahi a, Venchei lak dia. Huai a khang lam a numei a khang nung a nawl nung a ding pen, a ni, a naupang zaw, Ningkhangngai ahi. Huan a amah ua a tute gel pi leh pute a nam nawn lou tate hi uhi. Hiai, amah leng vangsiatna ziakin a pasal a na om nawn kei ta ahi. Amah tate om kha teng hong ding zual du leh, om kha bangzah na mu. A min min gen khol kei leh. Tanu li leh tapa khat nei ua, tanu upa pen Chennai lam a, Bangalore a, zaw a. Chennai. Chennai a maw. Om mai. Sanchi, hong pai lou maw. Sanchi. Tanu naupang pen leh pasal nei ta, sun khong hong tel den ua, nau ngem nei a dia, tu tanu nau tel lou di. Injection a bawl a maw. Nuai a, upa leng ahi a, upa khang khat pau di. A zi, Indian, huan a, maman, a tanu pa pen, om lou maw. Ai leh, a pasal Thangkhanlal hong kilak suk a leh. Amah pa pau. Amah college a lecturer sem ahi. Amah na la lo chi na. Amah Delhi a om ua, a tanu neu pen uh tua inn a om nusia uhi. Nai gen, Pu Mang, Pau Khan Mang ana om nawn lou pen, a zi toh leh kikhen ahi ua. Ta pasal hoih taktak thum a nei ua, huaite lak a upa pen leng inn a om kei a, Thangbiaklian leh Mumung a om ua. Thangbiaklian leh Mumung om kei lak ua leh. Hiaite naupang zaw tegel a, a upa pen leh pasal mai a. Kohima lak khong a khosa hia chih bang leh kithei lou lou tan chin kisa pha lou a om. Hiai tegel, a papi kiang a om uhi. Fel taktak ahi ua, sepaih ding mang leh chin mahmah, a hoih mahmah ni a, hoih mahmah ahi ua, tu nung chiangin sepaih khong pang ven la, inn tum lou tum suang thei in hong om lou chiang ahi ua mahmah a. Siam in a amaute kual ngai in hiai Aitama bu building, amau hiai ana ding bang a bawlsak ahi. Huai a om ua, innsung a poimoh moh sem. Sun chiang a bang a kilawhna di khong a neih chiang ua, a lem tang khong a kuan zel uh ahi. Numei om lou mahmah in chin hiai Mumung bang innsung a inn nupi zat a kizang ahi. Kon ei na ni, ana tung na lou leh. A ni naupang zaw pen Ngainu. Khan Ngai ahi a, kei nu tam ahi. A pasal Rumpu. A naute om zahzah om ding deuh na min min un kon san vek thei kei. Hong pai lou. Tu bang leh leh ta uhi. A nau teu, zinei wong bang lam tau a. Ba bu nang na ta te tan chin den do le wong ba pe na pa ne na ko ya bang ni jo ya tang wa la yu ya nu ma ya. Chi om den. A upa pen kha, tuna inn lam ana pai khin a, sun a chong hon thei maw, nang ne nua, ne pasal ne, a pasal toh, a pasal in a sem a. Mission school a. Mission school a, huai, hiai kitenna program hong zang a. A tate thum hon tonpih a, amau toh inn lam a ana pai khin uh. Kominthang te. Huai banah, nai, a nihna ahia, hiai leh pasal nei. Kominthang mah a teng ua, ta thum nei. Huai banah, Siamthan a om a. Huai pen kha om lou, om thei lou. Ana pawt. Ana pai khin, amah ne. Huai banah hiai Suansin khu. Hiai a, amah leh zi a nei ta. A lawinu inn lam ana pai. Nona, ta khat a nei ua ni. Huai banah, hiai, a neu pen. Ko tate lak a neu pen. Nem la lou. Nunga ga ya hi. A de um la ni poi lou. Luan la ina amah toh denai ki. Kila sa ni, ni na hiu. Ni ai dun dun kam, ni de na pi ka pen ka. Mu mang lou, so ka, ka so na zia kin. I chi dia, wana i Tekte hi numei om mahmah lou chauh ahi uh chih ven ta a, ompih nungak fel tak khat a nei ua, Pi Kim koi a om, mun sin set nga. School kai lai hi. A tuak pun hi tak lou om, Son Muan gen kha zen nai kha ngei. Lal Siam. Nau, tangval khat. Amah khai lim si, i chi dia, mangngilh dek sim. Tui hi zen a, hi lele, a si pisia la. Graduate hita in, bang ahi, sikul lam mah sem maw. Amah kha, khotang leh bangbang hiam, organization tuamtuam khawng a leh zat theih. Hiai NLYC chih lam khawng a secretary khawng leh sikul lam a SSANY hi maw. A sep tok tuah ahi. Tangval lai ahi. Amah a leh, na zong sak ngai leh. Mana leh. Bukang bubung dia. Bubung. Oh, I see the moon. Ya, ya, in long talaga. Bai bang kuma, pero mama, tanu khat nei ta uhi. Hiai, bubung bang leng, bubung chiang a bang kuma khat hei di ua khang na kinei nai lou uhi. A chi bang leng, hei di, Lal Siam te nupa bang na, bai hong hong a ngai tou dia. Chi, a min uh. Mang. Zamson Muang. Zamson Mang. Ai amah in hiai, ka kawk hial e, hiai lam deuh. Zion Veng mah. Hebron. Hebron. Hebron in Moab. Oh, Hebron in Moab. Ya. Ka vel. A dang om lai hia. A zawhna thumna khat nei lehang la, Pa Pau in mawk ua hen la, a mang zang hia, ni dang. A tal tou pen. Chi dan deuh a di ua ma. An sawl tou kha ua. Tuni na, hon kop vek ahi mai ding a, pu la hi, bang la hi ding na. Kon kop vek ahi mai ding a. Tutung, hiai a ka tunu kong khakna uah hi, lungkimhuai ka sa petmah mai a. Non na duat dan te khong uh bang ka ngaihtuah sek chiang in ahi. Kipahhuai hi ka sa lua. Chin na hih kei leh chin leh tun tou ka hih chiang un ngaihsak nawn phak lou, namah kia buaipih leh chin leh tu gen theih chuam nawn phak lou chu ahi. Hileh leh, non na duat ua. Hichibang tan a non na pina te uh ka ngaihtuah chiang kipahhuai ka sa petmah mai. Ahi a, tuni'n ahi hiai ka tunu hi, Chingnuanngaih hi, inn a khosa kha man nailou, chibang phial di khop ahih mawk ziak in ahi. Hon chin kei mahmah leh chih hi ka lungsim uah a lian pen leh ka lauthawng pen uh ahi a. Bawng khong bang leh lou kai deih chiang in ahi chil masak a ngai a. Huai chil khit te chu a zat theih pah a. Hileh leh tutung in ahi, amah hi school kai toutou in, a kai tou khit in ahi, 12 hon zou in a, nurse zil a a va om suk zel leh, inn a om kha man lou in a, a zoh mai in a, Siam toh chu ana kiguk chiam ten tui mai thei. Kou thei pha lou. Kingaikha nai het lou pi khat hong laksak na hih ziak un a. Chi mai ni, dinmun siang takin gen mai ni maw. Huaiziak in ahi, a hong fel leh kei ding chih chu ka theihsa uh ahi mai a. Huaiziak in a, nou a lutna lam te pen hi kon en ua, piching thei mahmah a. Hichibang a piching ta nom ziak nong kuan te khong mang leh hi, pichin huai a kisak luat man in a. Bangteng hileh, bangkim a na guide thei ding uh hia, chi in a, muanna lianpi toh hon kikhakhe tou ahi a. Inn a om chiang un ahi, laisim deuh na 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 duat. Amau phone khong leh bang khong hi un, a poimoh leh, huai hi uh, chiah i thupiak teng hi lel phot ta di. Amau a ngaih poimohna om nailou. Huai, huchibang kal lak pi khat a hong laikhia kha na hih ziak un ahi. A fel louhna bangkim a leng na na pi siam mai un la maw. Ana guide mahmah leh chin chih kha, ka hon thu kha leh amah sih leh tang a kong pau na hi hel la. Au chih kei leh hi, nan chiang a. A fel sa di koi na koi huai leh theilou tel chi zong a non na beisak thou leh tu. Kou a ding a haksa mahmah mai thei hi ziak in a, huchi in a amah bang leh hon fel tou dia, lamna lianpi toh. Enkol leh guide tu ding te muanna ziak in ahi, hon kipe tou ahih man in a, huai lam pang ahi, nou ahi tai man in a, nou na chi tou. Dan na nuai mai ding a, tutung a hichibang a, non na vaidawnna te, thupi ka sa ni, lou ka sa lou te la kisuan la huai bang, ka sa dek si na. I lou hiam maw chia, dong tawm, zong tawm a, hi sam ka hih man na hi, huchibang a, inn lam bang a leh, hospital, Kong ni dia, sa lou. Kun na dia, kei kha an neu ka hi, ka man kei kha om. Ya hin chin la na, i zong pan pi nai na, i tel kon ni zek dua ba ba, i nei zia kia mai ki leh, bang yang zia ki lou na. I na thil piak dan in a na la sak dua, i sau leh gen lou, i gen leh gen siam kham. Rang ngai om ding dia, mana, siam mo, sap sap. A masa na, Pakam. Pai leh. Pakam, pai leh la. Sam lou. Asap. Ya, na sile no pa. Mana apa nanu chin. Siam man na mai le diam mo le. Ada mungkin. Huan a i Pa Pau te kha i amal malak hi zou lou i ziakin a i ngak toh hong ding dua maw. Moses a ken la. Om ya. Mem sap. I pa kona ngao nu bubong ya nang tian bong chi ma ya boy ya ni pa ya la. Huan a ban ah Nizam, Pahen la. Nizam. Kipahhuai na ton ton ni. Amen. Min tu, amen, tan leh hun kipahhuai ahi lou maw. Na ngai zou hoih lou se. Na hoih lou tel tu pa pa. Na kilawm lou se se. Na kilawm lou. A ban ah ni ngai. Kipahhuai na. Nang rong ba te we, kilawm ba ba chiu. Ban ah Solomon. La mung. Lamdang tak a pian a pia. Ki tam pen hi tuni hun tak a om bang leh a khawm hoih tak maw hi a. Haksatna, natna, satna lak a tam khop tak leh kaikhawm thei a i om hi thupi ka sa. Lohching lua hi. Pathian lampi mahmah hi. Lamkal khawng a leh tua sia theihna lak, pen se lak khawng, ngai paina leh, Pathian lampi hon hum lua. Kipahhuai sa tu ina. Thupi takin a, puan sil sakna khawng, deihsakna, tunga deihsakna sawnsawn khawng non guan ua, siam zou mahmah ua. Kou innkuan hi non, i chih mun mahmah bangin a, i mi met la tel tel kam siam lou. Tong lou siam leh kam siam het lou khat ahi a, ning chik kon gen zek dia chu. Confidence chu a neihna khat om ka sa. Bang hiam chih leh, all in, hong hihna dia ka chia patau pah lou te chu ahi a. Patau zek hun bang leh om ngai chu ka sa. Mun tuam tak khawng a ki om a, gamla simpi khawng a. Hong thuzak deuh leh chih dan khawng a, ka deih dan se ka hi, ki thuzak tam khawng a. Tun chu nih kha khat hong hi ta ua, a panpihtu ding Pathian in leh mi khat kia complete hetlou a sak a, midang khat amah batpih thou chu hi. Panpihtu di a bawl, a kituahpih di, kithuahpih, kichi leh chu dik thou a, a kituahpih di. Ni a bawl khan mu ta, chi kituah thou tak uh in ka thei a. Ei bang leng di leng dong khol lou khong ahi na tam. Tampi tak a om sim mawk a. Hi leh leh, kimu, kilem. Chia, na kithuzak lou zezeng khong a om. Phial hun dek bang om ka sa, chi chu. Thuzak hiam, bang hiam te khong na kithuzak ding, hichi ding, chi sa deuh ka. Bangteng hi leh, amah lou leh, pa, chi chela, hichi dan a zak theihna om kei sin, nu, chi chela, hichi dan a om hi sin, a om leh, amah tunga ngensiatna tampi thil a om a. A buai thou dia. Gong khat a ka chia hi leh leh, patau lou, kenik lou, gari he, var mai ding. Ye ge tu, ken kon hi ta diam chi chia. Nga lou, chi ne, chi na. Lung confidence, chi chi hiam ma, chi chia. Muanna kha, amah leh amah kinei lian chi ma. Underpant khong toh kei ding dem khong, kei ding leh, ding ta ka. Muanna hiai in khong bang leh. Chia, ana hi in zut lou. Hiai te hi. Mai di lou ma hi leh chi. Ka ni ua, muanlam cha hi di chi kha tampi a nei a. Ni a hi khop ut kha tampi nei a hi. Huai ziak kipahhuai. Sa a, a kam a siam kei a. Pa vuang di khong leh, a min khua sam ut phial tuk ahi chia om. Ka pa, ka u mah leh bang a, huai a kha. Leh chang na din kum sawm guk ni bang, a min phial ua hi chia. Ai ke min leh sam lou, hei. Chi dan khong a om thei maw. Huai lak khong ahi, na kipanpih tuah mahmah, na ding tam mahmah ding ka ngaihtuah a. Hiai, huchia sak di, huchi di, huchia. Huai chia, bang chia siam zoh louhna, a kilawm tan, phei zoh louhna, bang leh lianpi nei di ua. Huaite khong huhtu ding, panpihtu ding, nai tak, mong mai a hai tak, saptuam louhna leh kizang, film star lah hi, ma. Film star ahihna khat leh ka mu a. Kou leh lia leh ka na en kha ua. Lou zau kichi a release ni un ka en pah ua. A huai a. I mong ni di luang ngai ka chi kichi ua kou in kuan a. Kon kipahpih lou ua, kon na welcome ua, hiai inn sung hi. Liangvai tak mah leh. Damlouhna om sek leh leh, hong dam mai di chih tuk ahi chia confidence nei ve te. Da leh ngek sung khong, nasa takin om in bang hiam leh leh. He damdawi hek di huchi di chih leh thei lou kal lou ahi chia om gum thuak. Mi leh kei sim ua, singtangpa, mahmah khat leh ka hi sim a thou hi. Huaiziakin dam theihna lam khong ana zil chom a. A etkol ding, etkol pah di khong leh ka om mai dia. Huchiin bang, huchiin, huchia om ni nang bang lam mai dia hia chih bang leh. Hiaite tanpha a ka lungmuanna, khamuanna, hiai mou neihna tunga tampi ka nei a. Huai, i ni, i gang, i pa, i u, nau. Tanau haupi leh suak, i tai. Ka hi, ka kichi a, ka kipak mahmah mai a ni. Thumna, na chi ka pi ma. Ka hi thumna, mi na tam lou. Oh. Tu sun bang a, bang in ka kin lau ma, pa tu bang in la a tua mom. Chia, huai a, bang in ka lau chia, tu tua lau ina. Dena a puina, kibai tun thu a den, kou lam kha, siam zou, fel zou, ka ti thei a, ke a. Amau lam in a siam lawk ka dun chin, zin kihawm chi dan a, kiomna chi khat te chauh ni na, an kine khai na dang teng teng mo teng ni na, a zing a ni ta ka, an na sa ku. Siam na na. Tun ni lama, a lam bang lou, bang hiam om leh, sina bang na, chin tou bang chi hiam, Ngaih Siam, chi Siam dia, program i dek pen, tangtun te ya om ni, i pa ma hi, kon gen thak a, lam kha lou lou, kimu nawn lou thei, i hi na, tun ni na, mo nong zui a pu le, mangpha ka hon kha ka, si dam le dam na, na mun chia tu, tu non le chen chi kon de. Hoihtak le mam takin zou ta, ka hih nung un. Hiai a moute a kingakna uh Pagin in ngei bang a pat va pikhiak theihna, va pikhe thei in. Dam takin hiai ta san a hun nan zang sak a. Tua toh kisai a Pagin bang leng amaute hoihtak a ana zin tun ahihna ka kipak mahmah ua. Hiai a kou bang leng na sak in hon dawn zang a. Nangman a thagim na, a tawl na te tengteng tuk sak le chih chih na kia kong thum ahi. Tua ban ah mun khat a om den theilou dingte ka hi a, ka hi ua, sepat ni lam chiang bangin omna lam sawt a sawm ta ding uh ahi maithei. Huaite ah leng Toupa thil sai siamna ban ah lemtang a, nangmah deihsakna tang a, thuneitute apat a leng buaina tuamtuam apat a hon thaweng sak dingin na hehpihna ngen kong thum lai hi. Chih tan a hon pia, hon ompih pa na, tu leh tate suang a, sual leh pakte nei ding a, na vualzawlna tam sem na vuk ding, deihsak tu, deihsak mahmah in na kiang a, a thak a thak in kong thum ahi. Innkuan nuam, innkuan lohching hon bawl uh hen la, nu leh pa, u leh nau, sanggamte, lak a luang khe thei, luan ngai, kou kiang a hong lut bangin, na hehpihna, na hihnate kou apat a leng luang sawn thei dingin, na vualzawlna toh hiai inn sung nan vuk ding ngen in na kiang kong thum hi. Ka hihkhelh uh thil tampi om kha ding, tuate na hon ngaihdamna hon ngen in, ka tung a hoih Toupa na kiang kipahthu gen in, ka hondampa Jesu Khrist min in kong thum hi.